Tamangertem ajak dangi, Khristan temeim salem, aser anepdang tajung salem abener, ibai Deobar anepdang tajung lir. Asenok majuruteptetaka, kibong ajak nung anema alitsü ta amanger. Coronavirus tashidak ya tetsübutsü ka liaka, ibai mapang ajanga bener marur asünung. Tashidak aketer ka dak oa agi memenara, mesüra tesem ka nung memenara, asenok ajak iba tashidak nungi jembua lir ta amanger. Asenok ajak asoshi senep kidang tekülem makitettsüsa mapang kati bener arutsüogo. Ya kechiba ta aikati bilemtsüogo, aser aji timdang lir. Iba mapang ka nung tamanger külemi sendeper sarasademtsüla. Iba mapang ka nung Tsüngrem dang teyari meshitsü koda dang jung lir ta asenoki bilemer. Saka lokti tekülem senep kidang makatetaka, senep ki lapoka dang lir, anungji temulung nungeribo pei pei mapang nung arua agi, anepdang mesüra, tulu tulu amang nung arua agi, senep kidang Tsüngrem külemtsü akok. Alima ozüng ajanga kechiba tekülem nokdanger ta süra, ibai yimsüsa anemba mapa ka masü. Ibai Khristantem dang balaka masü. Saka linük ajunga nung, yimsüsübaren, rongsen ketsüng, shisa buddhi züngket wadangtem, sai sabong mapa den, watidak tesemtem, kong ano kong masü, saka second agi lemsar tajangzük bushiba wadangtem lir. Item ajak shibanga ayutsü nüngdak ta telemtetba agibaji atemata ka dang masü. Ibai India linük asoshi dang masü saka alima rangben noktsü lir. Tanü putu ya alimai tsüngsang mopung aser tarutsü indang chili ameteta tokba mapang ka lir. Saka tanü tatalokba yabo alimai kodanga majuru dangba tensa ka ajurugo. Ajak metetama. Saka ano asüng kechi ajurutsü aji alimai memetet ta iba yagi kuli sayur. Kechiaser item ajak metetsangji Tsüngrem dang lir ta Tsüngrem oji kuli teperi lir. Asenok tashidak agi metongaka, asenok tasüba agi metongaka, alima wara agi temeim atem jenti dang iba wara yagi tasüba agi tongogo aser shisa bulua tashidak kata lir. Anungji asenok ajaki alima asoshi, nüburtem asoshi, külemi kidang nungi sarasademdi ta ni ayongzüker. Ne taküm nung Tsüngrem temeim majangshi tashi, kü taküm nung Tsüngrem temeim majangshi tashi, Tsüngrem temeim angatettsü makokba ama. Iba ama koda masüba mapang ka ajanga, ano Tsüngrem oji tensa den apet tali tarokba angatettsü maongka ka ta ni bilemer. Kechiaser angashiba, jembiba aser anguba kisang jagibo shitakba tiaji mangateter. Saka kodang asenoki ajangshir, kodang asenok dak adonger, idangji ang nüngdakji tali tarokba angatetdaktsür. Iba ama tensa ka nung asenok kümzüktsü asoshi Tsüngrem o tenangzükba kong lir? Tsüngremji shitakba lirabang, Tsüngremi asenok kümzüker ta asübaji lirabang, Tsüngrem o tenangzükba kong lir ta asenoki asüngdangtsü akok. Aser ni asoshibo Tenüngsang Ken tukur ka ya kangasa tapet aser kangazang ni asoshi temoatsü laika lir. Anungji taoba Deobar nung Tenüngsang Ken tukur ka, tetenük den jembiogo aser anüng aliba tukong kar ni Tsüngrem o asenok den lemsateptsü amanger. Asenok senep kidang samesaka, iba sermon angurtem aser angashirtem ajak Tsüngremi moatsütsü. Ni ojang kati sarasademdi. O Kibuba Tsüngrem, ne ki lapoka onoki tekülem makitetaka, onoki na meimer, onoki ki shia nungi tesem balala nungi Kibuba na külemer. Na ozü Tsüngrem, na ozü tekümzüksang, na jidang tashi tematiba, aser tejenokdak tematibaji na lir. Anungji iba o ano tali angatettsü ne nüburtem iba noksa ajanga jembitsü. Kibuba merangdang, nü taochi tanela temeshi, ain tashi agi angashir angur ajak temoatsü ngudakjang ta, Khrista Yisu nung bendanga aja saremer, Oba sentsüwangshi teti ne meyongsa. Amen. Tenüngsang ken 91, tekong 9 nungji yamai zülua lir. Kechiaser nai Kibubaji ne jenokdak kümdaktsü, Tematibaji ne talidak kümdaktsü. Alima nung tejenokdak aika dang lir. Saka item ajakji alima tsüngdang meipa na mali. Tanü putu nung atsükshishia tejenokdak tajung nung lia apurtem rongnung, alima ajaki metetba taoba Iraq President Saddam Hussein, aser kira lungrar tetsüti ka Osama bin Laden nungertem jenoka lia pur arua tepset. Temeim adianutem, na ya alima nung tejenokdak ka ngudi ma? Reprangang, shitakba iba alima nung chichiba jenokdak ka maka. Saka Tsüngremji dang asenok tekümzüker, Tsüngremji dang asenok tejenokdak ta iba yagi kuli agütsür. Tenüngsang ken atener jagia, tanü ama tensa ka, tensa tamajung ka nung lia, pai iba ya Tsüngremji dang chichiba ta kuli süogo aser iba ken ya tenogo südi. Kechiaser par putu nung, chubaji dang parnok tekümzüker, chubaji dang par Tsüngrem ta amangdaktsü. Anungji, Mosai atenba ken tapu 90 nungi tenzüka atenba kenji, alima kümzüksangji chuba masü. Saka Yihoba Tsüngrem, alima nung tematiba jenokdakji alima tashi masü. Saka Tsüngrem tashi ta kuli agütsü. Iba tejenokdak ya, Tsüngrem tashiji alima tashi dang nungi kangasa tuluba ta atenba ka lir. Na kechi nungsa lidir, na koba mapangsa ajurudir ajuraka, asenok alidak tesem ajakji teti kümzüka aliba tesem ka lir. Ozü kidang ya Tsüngremer tekümzükba ka lir. Kechiaser ni Tsüngrem dak amanger ta Tsüngrem dak jenoka aliba ken. Tanü iba ken, tenüngsang ken atener denji atentsü koda temoatsü lir. Atangji, iba tashi kübok ali tashi kecha tashi agi asenok makoktsü. Tsüngrem o nung ashir, Tsüngremji asenok tashi, Tsüngremji asenok asoshi lira, asenok anema shiba ali, Rom 8 tekong 31 nung, Tsüngrem ali tashi shiba asenok anema nokdaktsü ta Tsüngrem o jagi kuli aser, tashidak kecha ya asenok dak matongtsü Tsüngremer tekümzükba lir. Alima asenok, atangji, ibai tamangertem saka, mamangertem saka, ajak atokba, atalokba, wara tamajungba lir. Saka Tsüngremi asenok dang tali meimogo. Kechiaser iba wara yagi asenok dak mekongshi. Aser tongtibangsa ni amanger, Ao Baptist Arogo Padumpukhuri nung aliba tamangertem, aser idaki temeket nung aliba mamangertem dak tena Tsüngremi kümzüka lir. Aser asenoki Tsüngrem o nungji kuliji bushira bangla, anungji temenen kecha agia na matongtsü, mesüra ne süki anasa wara kecha marutsü, tekong 10 nungji yamaji shia lir. Idaki tongtibang ojang ka ni shisemner, ne süki anasa wara kecha marutsü. Iba ya asenok personal, ne süki ta asübaji, ibai kibong shia nung kibur shiba lir, pa den jembiba lir. Tetsür saka tebur saka shiba kibong nungji kibur lir, pa den jembiba lir. Ne süki, mesüra na aliba ki indang jembir, na aliba kiji kibong lir. Anungji Tsüngremi ne kibong anasa wara kecha marutsü ta nangzüka aliba dak asenoki amangtsü tim, aser asenoki aji amanga lir. Kodang tangama wara ka, aser kibong indang shisadangdir, Tsüngrem nisung Noa aser par kibong indang bilemteter. Tzümetsüng nungji Noa aser par kibong parnok nisung ti dang alaka shinga mekümzük. Tzümetsüng agi samatsü. Kechiaser par kibongji Tsüngremer tematiba tajunok dak liasü. Ibaji terka tema nungji ano tali tajungba shisema lir. Tsüngremer direction nung par kibong ya kümzüka liasü. Saka bilemdangra ibai tamang ki süngdangbo masü saka mapa dena lir. Kechiaser Noa rongji tamang den külemi pai mapa inyak. Iba rongji süng agi yangluba tetezü. Tamang sarasadem den Tsüngrem dak amangba den külemi alima nungji pai mapa inyak. Tsüngremer direction ama mapa inyak. Tsüngremi ya agütsüba shisatsü nung, tanü ama wara mapang kümzüka alitsübaji, kidang liang ma nung ta asüba ama lir. Tsüngremi ya agütsüba shisatsü nung, teka metsüktsüba mapang shia, teni tepang nembanger jajatsüba, aser tekümzükdak alitsüba, aser asenok wara nungi kümzüka südaktsütsüba direction tem kechi alimai ya agütsür, ibaji ano kanga sa tongtibang ta ni bilemer. Ano temoatsü kati, rong telung nungji par kibong indangji shisadangra. Rong tema nungji nisung aika aser parnoki nisung asübaji angur. Saka rong telung nungji pelatepa ji ajema par rong telung nungji liasü. Yamaji alimaji tasüba liaka, kibong telung nung kümzüka alitsü. Alimaji wara agi sünga liaka, kibong telung nungji kümzüka jangratema alitsü Tsüngremi mulungba iba mapang ka ya asenok nem agütsü koda bilemer. Kodangsa sentep mapang tongdir, tsüngtsüng atemba ola angashir mesüra mangashir saka, kamarong nung senteper, sentong tila ka rememer agitsü ni ayongzüker. Laishiba kaket o zünga, ano anogoshia azüngba kaket, anogoshia Yisu den agüja aliba kaket nungi teyari angutsü ta ni amanger. Yamaji iba ama tensa ka nung, Tsüngremji dang asen tekümzüker ta ashitsü koda aroka angateter. Anogo aika, kecha imaor, kinungtsü aser jala jabaso den den aiben iba ama kazütsü mapang mungutete liasü saka iba mapang ka ya parnok den kazüdang aser sentep agiba mapang, chiyongdang aser kazüba mapang, jangratema ibai temoatsü mapang ka ta bilemer. Ibai taküm küm, anogo omen, kibong aser tesendaktep ta ayuba ama do. Tsüngrem den aser kibong den tesendaktep tali kashiba mapang, tajungtiba mapang ka lir. Anungji sentep mapang shia, tsürabur tanurtem ajaki, ibai aki mapang dang nungi balaka ta bilemtsüla. Aser iba ama temoatsü mapangji, Tsüngrem külemba nung ano mapang tali indoka, kari Tsüngrem o züng li, kari Tsüngrem o rasa li, kari ken ten li, aser külemi teka amteper sarasadem li ta ibai mapang tajung alangzüktsü ni asenok ajak ayongzüker. Alimaji pesa prung liaka, wara mesüdang tashi, kibong ajunga kümzüka alitsü, Tsüngrem o den külemi alima tesayuba kechisa lir, item ajakji anga kibong nung, kibong ajak kümzüka wazüka ayutsü, aser Tsüngrem den tesendaktep tajung kashitsü ni Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Ano maneni Noa aser par kibong indangji zünga kibong nung lemsatepa Tsüngrem sa tajungba ni Tsüngrem sa tekümzüker ta asenok yaritepa Tsüngrem külemba mapang agitsü, aser iba ama wara mapang nung asenoki iba temoatsü agizüktsü ni Tsüngrem o agi ayongzüker. Tangurtem aser tangashirtem ajak Tsüngremi moajang.